Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini November ni 27, 2025, tlawngkai ni li zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Kale Mawlai thawnginn in mi panga lawng an thlah zalen. Ralhrang hriamhma ngah an tuamhlawm cawk nawn lo. Hong Kong ih innkang ah minung 44 an thi. America innrangpi hmaiah kahawknak a suak ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Kale Mawlai thawnginn in mi panga lawng an thlah zalen. Thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl cun a lem hrilawknak an tuah ding ni a nai vekin ramkhel thu ruangih thawng an thlakmi siseh, thuhla phunphun ruangih thawng an thlakmi minung 723 le dambuarternak thawn thawng an thlakmi minung 5580 pawl khal an sualnak kan hlihsak ding an ti nain, Sakai ramṭhen Kale khuapi Mawlai thawnginn ihsin November ni 27 zingah saksin 505 e thawn ramkhel thu ruangih thawng an thlakmi nunau minung panga lawng an thlah zalen tiah ramkhel thu lam ih zingzoinak tuahtu pawl cun an sim. Kale khuapi sungmi pakhat cun thufiang kan theihmi ahcun thawnginn sungin an thlah zalenmi ah mipa pakhat hmanh an tel lo. Ramkhel thu ruangih thawng an thlakmi nunau minung panga lawng an thlah zalen. Saksin 505 thawn thawng an thlakmi nunau minung panga lawng an thlah zalen. Mawlai Kale thawnginn ah hin ramkhel thu ruangih thawng an thlakmi minung 500 tlun an um. Cui sungah mipa minung 400 tlun le nunau 100 tlun an si. Saksin 505 thawn a hranten thawng an thlakmi an mal vivo. A mal bik saksin 52 e, 50 ngiah thawn an komter ih kum reipi thawng thla dingin an tawlrelsak. Thawnginn sungih khummi tamzet an um lai. Cui sungah minung panga lawng an thlah zalen ruangah Kale Mawlai thawnginn ah hin ramkhel thu ruangih thawng an thlakmi minung 500 tlun an um hrih lai tiah Kale khuapi sungih mi pakhat cun a sim. 2021 kum ralhrang pawl in thuneihnak an lak hnu, dambuarternak saksin 505 e thawn an thlak hnu, a tlansuak theitu le thubuai an tuahsakmi zate kom in minung 8000 tlun pawl cu zalennak pe dingah an dambuarternak hlihsak dingah ralhrang pawl cu November ni 26 sun ah ca an suah. Ralhrang pawl ih an tuah dingmi a lem hrilawknak zalen zet ih an tuah theinak dingah hrokhrawl zetin saksin 505 e thawn hremnak an pekmi minung 724 pawl an thlah zalen. 505 e thawn hremnak an pekmi minung 2361 pawl khal an kum ṭhumsak dingah le zalennak pek ding, saksin 505 e thawn tlansuak in dambuarternak an tuahsakmi minung 512 thawn thubuai an tuahsakmi minung 5580 pawl khal thawng an thlakmi an kum ṭhumsak dingin ralhrang pawl cu November ni 26 sun ah ca an suah. Thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl cun President U Win Myint tel in ramkhel thu ruangih thawng an thlakmi minung 20000 tlun pawl cu pehzom in thawnginn ih an khum lai vekin a lem hrilawknak dokal dingih tlangaupitu pawl khal nasa zet in an ṭihter. Tumhrim nei in an hringhro. Ralhrang pawl cun ramkhel thu ruangih thawng an thlakmi pawl an thlah zalen rero nain nitin rori in tualsung mipi kaihmi an nei lai thotho tiah PPNM cun November ni 26 sun ah thusuah an tuah. Ralhrang hriamhma ngah an tuamhlawm cawk nawn lo. Ayeyarwady ramṭhen Pating District, Tapawng peng le Lemian hna peng pawl ah Arakan Army AA le ralhrang kawngsil karlak doawknak a sosannak hmun ih ralhrang ralkap hriamhma ngah pawl cu Pating ah thazaang tamzet thawn an thleng tiah theih a si. Lemian hna peng sungih a thlengmi hriamhma ngahtu ralhrang pawl cu Pating Field Medical Battalion pali ah an tuamhlawm rero hai nain mina an tam tuk ruangah tuamhlawm cawk loin Yangon lam ah an kuat ding kan thei. A liam ciami kan dungzar ah khan Lemian hna lam ihsin ralkap motor 14 thawn mina le mithi pawl an rak phur bet. Tufang ah Tapawng lam khal in mina pawl an rak thleng bet. An tuamhlawm cawk hai lo ruangah Yangon ah an kuat tin rallam thuthang hrampi in an sim. Tufang doawknak a suahnak Tapawng peng Tehphiu khua doawknak ih hriamhma ngahtu ralhrang ralkap pawl cu Pating Masaya pali ah an thleng bet tikah tuamhlawm awknak ding hmunhma harsatnak le sivai, thisen, sibawi, nurse pawl khal kan daihdan awk lo tikah emergency mina pawl cu Yangon lam ih an kuatnak san a si tiah Pating Special New Unit in an sim. South West Military Command Natakha in ralkap thar an khawlkhawm ih Ayeyarwady Front ih kuat a tongtu ralkap sungtel a tam sawn cu Tapawng le khualam ah a tlansanmi pawl an um ruangah an dunglam ihsin an dawi ih an kaihsal thu theih a si. Natakha cun ralkap thar pawl thihnak thu cu anmah thawn pehtlaihnak an neih hnu lawngah thuhla an than thei. Cun tuihnu in a thimi pawl ih cazin cu an sungkua pawl hnenah theihternak an tuah nawn lo. Curuangah an sungkua pawl cu khua uktu pawl in phone thawn pehtlaih in an sim hnu lawngah ralkap thar pawl an thihnak thuhla cu thla tampi a rei hnuah an theihmi a si. Kua tiva kiang ih a vak tawnmi ralhrang kawngsil pawl ih navy pathum cun a liamcia November ni 22 ihsin thawkin tuisun ni tiang khuasung ah ralthuampi thawn pehzom in an kap hai. Cuih tlunah Suitawng Yam peng Maji Zing khua le Tapawng peng Te Phiu khua pawl ih doawknak a suakmi ah ralhrang kawngsil ralkap pawl cun ralthuampi thawn raldo an bawm thu theih a si. Hong Kong ih innkang ah minung 44 an thi. Hong Kong ih inn dot sang kangmi ah minung 44 thi in minung 300 hrawng hawl hmuh hrih lo an si tiah ramsung thuthang cu November ni 27 zing ah an phuang. Meiphal hmunpi pawl ih an sim dan vek a si le Hong Kong sanglam Ṭai Bu veng ih um Wamfak Court inn hmun timi ah inn dot sang zetzet pawl an rem reromi cu November ni 26 sun ah meikang a suak thawk. Inn pakhat ihsin meisa kang a suak thawk hnu ah inn dangdang a kang peh vivomi a si. Inn saknak ih an hmanmi ruah le zanching pawl cu zamrang zet in an kang. Meikang a rang tuk ruangah meiphal hnaṭuantu pawl khal in a caan khelte mei an mit thei lo. Cutin inn khat hnu inn khat a kang vivo. Kannih meiphal hnaṭuantu pawl cun sun le zan hman it lo rori in mei kan phal. Meikang sung ih nunnak liamtu pawl ruak khal kan phorh ngah. Meikang ruang ih nunnak liamtu pawl ruak kan phorh ngah hrih lomi tla an um lai. A hleice in inn dot sang sungah a hran tang laimi minung tampi an um hrih lai. Meiphal hnaṭuantu le runsuah hnaṭuantu pawl cun an ti thei tawk in tuisun ni tiang hmalaknak nei rero a si nain hrekkhat inn kangmi ahcun a sat tuk ruangah le meikhu a tam tuk ruangah duh vek in runsuah hna kan ṭuan thei lo. November ni 27 zing lam tiangah innkang ruang ih nunnak liamtu minung 44 pawl ih ruak cu kan hawl hmuh suak zo. Minung 300 tlun hawl hmuh an si hrih lo. Nunnak liamtu minung 44 an si tiah ṭuanvo neitu lam cun thusuah an tuah zo nain hawl hmuh hrih lomi an tam lai tikah meikang ruangah nunnak liamtu an pung vivo thei. A cakcin nemhnget thei a si hrih lo. Tuiṭum ih kan tonmi thil hi Hong Kong ah hin a rapthlak bikmi innkang kan tonnak a si. Wamfak Court inn hmun ah hin inn dot sang zetzet pariat a um ih inn sungah room 2000 tlun a um. November ni 27 zing lam tiangah inn kangmi pali cu felfai tein kan hmit thluh zo nain a dang inn kangmi pali cu felfai in kan hmit thei hrih lo. Inn kangmi zate hmit thluh thei dingin hmalaknak kan nei rero lai tiah meiphal hmunpi lam cun an sim. Meiphal hnaṭuantu pawl in an ti thei tawk hmuahhmuah suah in mei an hmihnak dot 32 building pi pahnih ihsin meikhu nasa tak ih a suakmi cu video le zuk pawl thawn hmuh dingin a um. Hi inn saknak ih an hmanmi thilri ah a kang ol zetmi thilri pawl an hman tikah meikang cu a rang zet. Hihi inn saktu pawl ih thiam lo pakhat khal a si. An hnaṭuan an hlen suak lo tiah kan sim thei. Hi vek ruangah inn khat hnu inn khat meisa kang a peh zom awk lohlinak a si tiah Hong Kong palik bawi Ai Li Chuan cun a sim. Ramsung ih ṭuanvo neitu le palik pawl cun hi inn saknak ih ṭuanvo neitu company pahnih ih director pahnih le engineer pawl ruahnak petu pawl khal innkangnak thu thawn pehpar aw in an kai zo. Wamfak Court meikang hi a vei hnihnak leitlun ralpi a suah hnu Hong Kong ah a rapthlak bikmi meisa kang ruang ih nunnak liamtu tam bik ṭum a si. 1996 kum ah sumdawnnak inn ih an hmanmi inn pakhat a rak kang ih cumi ah minung 41 an rak thi. Innkangnak dinhmun zoh tikah 2017 kum ah Britain ram London khuapi ih a cangmi Grenfell inn dot sang zet a kangmi thawn khalin tuiṭum ih inn kangmi thawn tahṭhim an theih. Khatlam zongin innkang rapthlak zia tahṭhim a theih tinak a si. Cuih ṭum khalah Grenfell ih an hmanmi inn saknak thilri pawl cu meikang ol zetmi pawl an hmang. Inn khat a kang tikah olsam zet in inn khat cu meikang a peh cih thei. Tufangah Hong Kong cozah hotu John Lee cun a ranglam in innkangmi an mit theinak ding, innkangmi ih hrentangtu zaten a ranglam ih an suah theinak ding, meikang hriamhma ngahtu pawl an zaten a ranglam ih tuamhlawm hmaisa dingin thu a pe. Meikang kan phal thluh hnu, ziangkim kan tuah thluh hnu ah ziang ruangah hi inn a kang, khuitawk in innkang a thawk, zo ruangah innkang a suak ti le hi innkangnak thawn a pehpar awmi dan buaktertu an um a si le a ranglam le a na thei bik in hmalaknak kan nei ding a si tiah a sim. November ni 27 zinglam tiangah minung 300 hnak in mal lo pawl cu hawl hmuh an si hrih lo. An thi maw a si lo le inn sungah an hrentang timi sim a theih lo. Hi innkang ruangah minung 900 tlun pawl cu a himnak hmun pakhat ah an thawnter thluh zo tiah CBS cun an tarlang. America Innrangpi hmaiah kah awknak a suak. America Innrangpi kiangah kah awknak a suak ih America ram sung ih kilhimnak latu Security Council sungtel minung pahnih pawl in besia zet in hriamhma an ngah, tiah ṭuanvo neitu lam cun November ni 27 sun ah an sim. November ni 26 sun ah Washington DC khuapi ih um Innrangpi thawn a hlat zet lonak ah kah awknak a suak. Cui meithal thawn kah awknak ruangah America ih Reserve ralkap minung pahnih pawl in hriamhma an ngah. Washington DC zungpi lam ih an sim dan ahcun hi misual ralthuam kai pawl hin ti hrim rori in an tumtaknak an kap tum ti a fiang. Thinlung ṭhencat awknak thawn dan an buakter hrimmi a si. Hi misual ralthuam kai mi pakhat hin nitlaknak lam Virginia hmunram ih ralkap minung pahnih pawl khal meithal thawn a rak kap dah zo. Tui ṭum khal ah tum hrim nei in mi a kap that tum. Meithal aw an theih ve tein a kiang ih um ralkap pakhat cun cui misual ralthuam kai cu meithal thawn a kap cih ve, tiah Washington DC zungpi lam cun an sim. Thuthang latu pawl ih an sim dan vek a si le misual ralthuam kai hi kum 29 mi Afghanistan rammi Ramunullah a si ih, anih hi 2021 kum ah America ram ah a thleng. Ralkap pakhat ih kah ngahnak ruangah hriamhma a ngah. A hriamhma cu a besia zet lo, tiah thuthang latu pawl cun an sim. Hi misual ralthuam kai hin ziangvek meithal a hmang, hi meithal hi khuitawk ah a lei timi theih a si hrih lo. Innrangpi hmai ih kah awknak a suah lai ah America President Donald Trump cu Innrangpi sungah um loin Florida ih a thlen laifang a si. Dan buakternak meithal kahnak thawn pehpar aw in thuhla tiktak thei dingin zingzoi rero lai a si nain President Donald Trump cun hihi dan buakternak rapthlak pakhat a si. A dan buakternak le a tuah sualmi parah ziangkim ṭuanvo a la thluh ding, a na thei bik in a parah hremnak pek a si ding, tiah a sim. America ram sung ih thlingthla hnaṭuan FBI pawl ih an sim dan ahcun hi misual dan buaktertu le ralthuam kai minung pahnih pawl hin dik lo zet in khuasung khal ah meithal an keng. A thupte mi kah that ding an hawl. Khualak ah ralthuam meithal rinsan in an hrosuang tiah kan thei, tin an sim. Tufang ah hi misual ralthuam kai pawl thu ah FBI pawl in ṭuanvo la in hmalaknak le zingzoinak an tuah rero lai. Washington DC palik ih Deputy Chief Jeff Carroll cun hi misual ralthuam kai pahnih cu lamzin kelkomnak hmun pakhat ihsin rin lo pi ah an suak. Cutin kilhimnak latu ralkap pahnih cu an kap cih. Hihi tum hrim nei ih mi thah tumnak a si. An parah a na thei bik in hremnak pek an si ding, tin a sim. Dik lo zet ih mi kaptu cu a taksa ah hriamhma hmun li a um. Asinain a hriamhma a besia lo. Tufang ah thufiangfai thei dingin zingzoinak tuah rero lai an si. Thusuhmi le sanletnak a phi cu official in a suak hrih lo, tiah misual ralthuam kai thusutu pawl ih an simmi cu AP thuthang in an tarlang. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.